A hmaisa in caan ṭha in petu kan Pathian a hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Dunglam Sabbath ti bangin rinlo paralah caan ka run co ih, duhsaknak ruangah a si, lungawi ngaingai ti kha hmaisa te ka run rel ta duh. Pathian thu thianghlim ka siar mei pei. Hmun thum ah ka siar ding. Johan cakuat pakhatnak bung 3, caang 21, caang 22 ka siar ke hmaisa bik ah. Cuih ruangah ka duhdawtmi tla, kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk lo a si le, Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei a si ih, a hnen ihsin kan dilmi pohpoh kan ngah, ziangahtile a thupekmi kan thlun ih, a lungawimi kan tuah ruangah a si. Kan dilmi pohpoh kan ngah, ziangahtile a thupekmi kan thlun ih, a lungawimi kan tuah ruangah a si. Kuat khat Johan thotho bung 5, caang 14, caang 15 ka siar peh pei. Kannih cu Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei, ziangahtile amah ih duhnak thawn mil aw in kan dil ahcun kan dilnak kha in theihsak ṭheh a si ti hi fiang tein kan thei. Amah kan dil tin tein in theihsak, cule in theihsak ti kan theih ruangah kan dilmi hmuahhmuah in pe a si ti khal kan thei. James bung 5, caang 17, caang 18nak. Elijah cu kanmah bangtuk milai a si ko, sikhalsehla ruah sur lo dingin taimak suah in thla a cam ih, an ram ah kum 3 le a hrek sung ruah a sur lo. Cuih hnuah thla a cam sal ih ruah a sur sal. Cutiin leilung in ti le rawl a suah sal. Elijah cu kanmah bangtuk milai a si ko, sikhalsehla ruah sur lo dingin taimak suah in thla a cam ih, an ram ah kum 3 le a hrek sung ruah a sur lo. Cuih hnuah thla a cam sal ih ruah a sur sal. Cutiin leilung in ti le rawl a suah sal. A thu thianghlim kan siarmi kan zate hrangah thar in Pathian mal in sawmsak hram seh. Tuizan ah Pathian rinsan in thlacam hlawhtlinnak timi te kha rel ka tum ding. Thla ka cam ta pei. Ka Pa, kan lung a awi. Tuizan ah na thuthang ṭha, na thutak tla hlawm awkhawm thei dingah tikcu ṭha in saan ih, hmun khat te ah, ka Pa, Zoom hmangin in tong awkhawmter, kan lungawi tuk, na hmin kan lo thangṭhat. Kan lakah theihter in duhmi in theihter hram aw. Phuansuah na duhmi thup siang lo ten rung phuangsuah leh sal hram aw. Kan feng theinak dingah kan thinlung sangka khal in onsak hram kei ci. Kan caan hman dingmi pawl hmuahhmuah le kan sermon ding na kut nung ah lo hlan in, Jesuh Khrih hmin in lungawi thu lo sim in thla ka cam a si, Pa Pathian nung. Amen. Amen. Le tawi ten rel ka tum ding ih, thlacam. Khristian nun ih a thupi zet, a thupi bik in an hrilmi pathum, a pakhatnak ah thlacam ti si. A pahnihnak khal ah thlacam thotho si. A pathumnak khal ah thlacam ti si. Curuangah Khristian nun ah thupi zet cu thlacam a si. Queen Mary cun, Scotland ralkap tam zet ai cun John Knox ih khukbil thlacam ka ṭih sawn a ti. Ziangruangah ti le thlacam in thil a ti thei. Pathian in thu a ṭhin dah lo, a dik a si. Asinan thu ṭhin dah lo Pathian thu ṭhinter theitu cu zumtu pawl ih thlacamnak lawng a si. Israel fate pawl in Pathian thu an dungtun ih, caw lem an rak tuah lai ah khan Pathian a thinheng. Amah Pathian rori in that cimit thluh dingin lairel ih, Mosi hnenah, Mosi, an lak ihsin nang hi suak aw, cule miphun tumpi ka tuah ding ih, Abraham, Isak, Jakob ti vek khal an sal nawn lo ding a ti. Israel hnam te kha um nawn lo ding. Miphun thar ka din ding ih, cule an cithlahtu ah nangmah ka lo hmang ding. Pathian in an zate that ṭheh dingin lairel ih, Mosi kha cithlahtu ropi tuah tum. Asinain Mosi kha Pathian hmaiah a bokkhup ih, amai a run relsalnak ah ni 40 sung nanmah ruangah rawl hngei in Pathian hmaiah ka bokkhup, thla ka cam a ti. Mosi in nasa tein thla a cam ih, Bawipa, hi bang pawl hi nangmah ih ban thacak rori in Izipt ram ihsin a hruai suahmi an si. Zangfah tein ngaidam hram aw. Na ngaidam lo pang asile, a lo theitu pawl hmuahhmuah in Israel fate pawl cu an Pathian in an saltannak ihta a hruai nain, a tumtahnak hmun thlenpi thei loin lamzin ah a that ṭheh lo ti kei na hmin a se pang ding. Abraham, Isak, Jakob pawl hnen ih na tiamkammi thu kha vun mang aw. Hi ram hi pe dingin na tiammi a si kha. Zangfah tein ka Pathian, hi na minung pawl ih an sualnak hi ngaidam hram aw. Na ngaidam lo ding a si hnak cun na minung pawl an hmin na ngannak cabu sung ta ka hmin kha phiat sawn aw, a ti. Pathian thinheng lutuk, that ṭheh ding ih a kut run hawi zomi kha Mosi pakhat thlacamnak ruangah Israel fate pawl that mang loin Pathian a ngaidam sal. Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian ih thu a ṭhin dah lo, thu ṭhin dah lo Pathian a si nain, Pathian thu ṭhin dah lo, thu ṭhinter theitu umsun cu zumtu pawl ih thlacamnak lawng a si. Mosi thlacamnak ruangah Israel fate pawl that ṭheh ding ih Pathian lairel ciami an luat sal. Chronicle sung kan zoh asile, Sansiarnak bu 2-nak bung 7 cang 14-nak ah, ka hmin ih kawhmi ka minung pawl in a ti. Ka hnenah lungsir in thla an cam ih, an sualnak tla an tlansan sal ih, ka hnen ih an kir a si ahcun an thlacamnak ka ngaithla ding ih an ram ka tidam sal ding ti a si. An lam cun a ti lo. Asilole thil dang ruangah, cuti khati an um ruangah ti lo. Ka hnen ih thla an cam asile, tangdornak thawn, sualsirnak thawn thla an cam asile, ka ngaidam sal ding ti a si. Curuangah Pathian ih duh zetmi cu zumtu pawl in tangdornak thawi thla kan cam hi a duh bikmi a si. Daniel bung 10 cang 12-nak ah, cule anih in, Daniel, ṭih hlah, theihthiamnak nei dingah tangdor dingin na ruahcat ni ihsin na thlacam Pathian a thei, na thlacamnak lo let dingah ka ra zo, a ti. Sual tuah poisa lo ih duhdui nung ih mai nuam ti zawng ih kekar cing ih thlacam hi van lam in an sang lo. Curuangah Sam cangantu cun ziang a ti? Ka sualnak ka poisat lo ahcun ka thlacam hi Pathian a sang lo ding, a ti. Curuangah Pathian ih sanmi thlacamnak timi cu tangdornak thawn a hnen ih thlacam a si. Daniel in tangdor ding a ruahcat awk ni ihsin a thlacam sang dingah Pathian in vancungmi a thlah mei. Thlacam hi thiam ciamam lam a si lo, thiam lo lam kha a si lo. A nun neitu a fale te pawl cun a ciapcau te ih, Bawipa, Bawipa, kan ti hliaphlo hi van lam nun a tham, van lam in an thei. Veng hnen nauhak, kanmah ih fale a si lo. Zuruang tak, awkam thiam dordawi in biak ai cun, thiam lo awkam pai nei no cing te ih kan fale in biak, in kawh, in dil hi nu le pa ih thinlung a tham sawn. Cuvek ci a si. A nun nei lotu pawl ih thiam dun do ih an sam ai cun, a nun neitu nangmah le keimah ih thiam lo cing te kan cam hi van lam a tihnin ban, van lam an cangvai sawn ti kha ka run rel ta duh. Hinah Elijah thlacam kan hmu ih, Elijah hi kanmah bangtuk milai a si a ti. Vancungmi a si lo, khawsia ramhuai khal a si lo, kanmah vek rori a si. Nui thla kawpai a si. A thuanthu malte ka vun rel ta ding ih a thawk deuh in, Pathian in Israel fate pawl kha an saltannak ta a hruai ih, Mosi hmangin Izipt ram ihsin a hruai suak ih, cule nelrawn ramcar ah kum 40 a vahvaihpi hnuah, Joshua hmangin Jordan tiva a tanpi ti Kanaan ram ah a luhpi. Cule mah le ram ciar an zem awk ṭheh hnuah, an par ih Pathian ih a thil ṭha tuahmi kha an theihhngilh ding, an puarthau ding tikah Pathian a phan tuk ruangah, an zatein Joshua hmangin a kau khawm sal ih Shekhem hmunah camping an tuah. Pathian an hnenah thu a sim. Joshua bung 24 lam kan siar le kan hmu ding. Hlanah nan pu nan pa pawl cu Zufrati tiva ral khat lamah an um a ti. Cule khuazing dangdang an bei. Cuih khuazing dangdang be lak ihta Abraham cu ka ta si dingah ka rak ko. Cule tuih nan thlennak ram hi ka rak pe ih, Abraham cu fapa tla ka pe, Isak. Isak khal fate ka pe ih, Esau le Jakob. Cule Esau cu Seir tlang ah a rung tang ih, Jakob cu tuih nan saltannak Izipt ram ah mipai a si a ti. Cutawk hmun ahcun nehnen nan si, sal nan si ih, harsatnak phunphun tuar in nan um. Nan cahnak ruangah a si lo, Bawipa nan Pathian keimah ih ban thacahnak rori in Faro kut sung ta cu ka lo run suak a ti. Lamzin tluan te nan ṭulsammi ah ṭuanvo ka la. Nan rial rawng rawl ka lo pe, nan ti hal lungpi ti ka lo pe. Sa nan duh vanim sa ka lo cawm. Ral nan nei ka lo do sak. Hitawk hmun nan thlen hi, nan li le nan thal a ṭhat ruangah le, ral do nan thiam ruangah thleng nan si lo. Nan hmaiah thinlaunak khuaingal ka thlah ih amah in nan ral pawl cu a lo dawi suahsak ṭheh. Nan cin lomi tanluan kung ihsin tanluan rah nan ei. Nan cin lomi sabit kung ihsin sabit rah nan ei. Nan din lomi khawpi ah nan luh ih, nan sak lomi inn sungah ka lo ret. Hi bang pawl a tuah ṭhehtu hi nan Pathian keimah ka si, a ti. Ziang ruangah so Pathian khan a thil ṭha tuah kha a rel sal ciammam kan ti le, Israel fate pawl an theihnghilh kei, an puarthau kei, an hngal ngawng ding ti kha phang. In sunloih lo pang kei ti kha phang. Curuangah Pathian in Joshua hmangin a sim sal ih, cule a sim betmi cu bung 23 lam ah tla cun, curuangah ka hrangah thianghlim ten nung ula, hi miphun dang pawl thawn nan pawl cawk aw lo ding. Nupi pasal khan nan nei pawl aw lo ding, a ti. Hnam dang mi thawi neih pawl awk kha a kham. Cuih thu cu siangpahrang Ahab, Israel siangpahrang a pasarihnak in a thei lo si lo, a thei. Bawipa in kham, a duh lo ti thei kerker cingin Sidon siangpahrang fanu Jezebel kha nupi a ṭhit cu. Cuih nupi a ṭhit lawng duh tawk lo in a nu ih lungawinak dingah Baal pathian le Asherah pathian kha an a lut ih, anmah ih sungkua lawng si lo, Israel mipi kha a biakpi. An sungkua le Israel mipi hrangah Baal pathian hmai kun kha a nuam zet nan, anmah kotu Pathian a thik a sia. Ziang ruangah? A hnam thlan, a ta si dingih a hrilmi miphun an si ruangah. Khawvel mi pawl an duhduh ih nom an cen ih, an duhduh ih an cangvaih ai cun, zumtu nangmah le keimah pakhat te hi van lam khin in ngai poimawh sawn. Ziang ruangah? Duhdawtnak ruangah a si. Minung khal in kan duhdawt lomi kan thik dah lo. Kan fala si lo, kan tlangval si lo, kan nupi pasal si lo cu kan thik dah lo. Ziang vek an mawi khal asile, ziang tin an um khal asile, zoh ṭha kan ti, rel nuam kan ti men. Asinan kanmah thawi pehpar aw mi, kan duhdawtmi cu an duhduh ih an um cu sim hlah. Atui fala tlangval tla cun nan thei ding, i ti aw. Online ihsin takeng takeng ti online nan si kha. Malte nan caan lo, reply lohli lo hman ah khan nan buai mei si kha. Zo ha na biak? An man lo ih thil dang an rak tuah ih an lo reply la man lo khal le, fala dang bia dingah, tlangval dang bia ding rori khan rak ruat mei. Ziang ruangah? Thiknak ruangah a si. Asinan kan duhdawt lomi, kanmah thawi sei lo tu mi cu in biak lem lo khal asile poi kan ti lo. Cuvek ciah, Pathian khal in a duhdawt lomi khawvel mi pawl hi a thik lo. Moab mi, Ammon mi, Filistin mi pawl in an duh tawk in an fate kha, meiur thawinak tiangah an fate kha an rak pe. Baal pathian hmaiah zing le zan an kun nan Pathian a thik sia lo. Asinan a duhdawtmi Israel mi pawl, a hnam thlan pawl in veikhat a thu an thlun lo le Baal hmai an kun cun Pathian a thik a sia. Curuangah Elijah a thlah ih Elijah in Ahab hnenah, Siangpahrang bawipa, keimah in sur thlang seh ka ti lai hlan lo, vanruah ti a sur nawn lo ding, dai khal a tla nawn lo ding, a ti. Ka ṭongmi hi siangpahrang lungkim zawng a si maw? Amen a pe maw? A thin a heng pang kei maw ti vek lam a buaipi lo. Pathian ih fial vekin ralṭha takin a tuah mei. Ahab thinheng ai cun Pathian thinheng a ṭihnung sawn ti kha fiang. Ahab ti lungawi ai cun Pathian ti lungawi a hlawk deuh ti kha a thei. Curuangah ralṭha zetin a sim ih, cule a sim ṭheh tikah a suak ih. James sungih kan run siarmi ah khan, Elijah cu kanmah bangtuk milai a si, a ti. Asinan taimak suah in thla a cam, a ti. Himi te ka duh zet. Thlacam hi cam menmen a um. Taimak a um. Thil ziang tinkim kan tuah ah khin hnaṭuan khalah ṭuan menmen a um ih, taimak suah ih thil ti um. Taimak hi ziangkim ah hlawhtlinnak a si. Thlacam khalah ṭong ci men ih thlacam a um ih, taimak suah ih thlacam a um. Curuangah Pathian hi kan bia ding, kan dawr ding asile taimak suah in kan dawr kei uh. Taimak suah ten kan bia kei uh. Lo ṭuanpa khal in mi ten an ti si ti vek menmen ih luangmalak ih hna a ṭuan ahcun a hlawk taktak thei lo. Asinan taimak suah ten ziang tinkim a tuah ih a ṭuan a si ahcun a hlawk tengteng. Curuangah kan Pathian hi taimak suah ih biak a tlak. Taimak suah ih kawh tlak. Pathian hi amah hi um men dah lo. Ziangtik lai caan khal ih Pathian hi hnaṭuan a si. Second 1 te, minute 1 te hman ih a hnaṭuan cawlsan a cu leilung tlun minung hi kan thi ṭheh ding. Second te, second 1 te hman, mitṭhep kar sung te hman hi a hnaṭuan a cawl lo. A fale pawl in kilkhawi lawng a si lo, a sersiammi hmuahhmuah a zaten a kilkhawi ṭheh. Cawl lo ih hnaṭuan Pathian a si. Amah hi a taimak tuk ruangah mize hi Pathian a hua. Baibal sung khalah mize a ngaih lo tuk hi tampi kan hmu ding. Ṭuan lo cun ei khal ei hlah seh ti kha a um. Thufim bung 6 cang 6-nak ah tla cun mize pawl cun sihte khi zoh in zir hai seh a ti. Sihte cu fur ih an ei dingmi ṭhal ah an sek khawl a ti. Zumtu Pathian fa kan si cun a ziang kan tinak khalah taimak suah te ti ding si. Rawngbawltu khal in taimak suah te bawl ding, thuthang ṭha simtu khal in taimak zet ih sim mai ding. Thlacamtu khal in taimak suah ih cam ih, petu khal in taimak te pek ding si. Elijah kha awkam a thiam ciamam ruang a si lo. Thiam durdo ih Pathian a hun sim thei thiam ruang ih Pathian ih saan a si lo. Taimak suah in thla cam a ti. Kan pupa ṭong ah taima ek ther bo lo an ti. Mi taima cingcing hi ziang tinkim ah an hlawhtling tinak si. Curuangah Pathian hna kan ṭuannak ah paih ringring tla theih lo. Khawm khalah paih ringring a theih lo, thlacam khal paih ringring tiang um thei lo. Rawl ei hman kan paih ringring lo pi. Curuangah ziangkim hi paih ringring a theih lo ruangah ṭenṭo ṭulnak si. Zingpit ah na ihmu duah do, na cam paih lo caan um ding. Cumi khalah taimak suah ten hung cam ṭenṭo aw. A zing lai si ti hlah, na ṭhang hoi khal le hung cam ṭenṭo mai aw. Na duh le na cam ṭheh, Pathian thawi nan dawr awk ṭheh hnuah, na duh le it sal men aw. Elijah cu kanmah bangtuk milai si, asinan taimak suah ten thla cam ti. Taimak suah ten amah pakhat te lawng an thla cam ih an ram ah kum 3 le hrek sung rori ruah sur lo mi. Cuih hnuah thla cam sal a ti. Ruah sur sal. Baal puithiam pawl thawn an zuam aw cu. An zuam aw ih Baal puithiam pawl kha nannih nan tam deuh si a ti, annih kha 450 an si, Asherah puithiam thawn an zate kom ahcun 850 an si. Nan tam deuh, nannih tuah hmai la, kei neta ti. Caw pakhat veve an co ih thawinak kan pe ding ih zohman mei ur awi lo. Pathian hnenah thla kan cam ding, kan Pathian veve hnenah thla kan cam ding ih, meisa run thlatu tu kha Pathian nung a si ding ti kha an sin khawh aw. Baal puithiam pawl cun an tuah hmaisa ih, nasa zet in an pathian hnenah an thla an cam. Baal, Baal in sang aw, meisa run thla aw an tin au ciamam. Asinan ziang cip le cap hman um lo. Tawsang hnuah Elijah na va pan ih. Baal cu pathian ṭha deuh a si si maw? Thudang a rak ruat lai tla si thei a ti. Asilole khual a tlawng tla si thei. Asilole ek thawh lai tla si thei. Asilole a itthat lai tla si thei. A itthat pang ah tla cun nan ṭhang a ṭul ding a ti cu. Ka ruat ih pacang ṭha an a ti mi an si. A hrimhrim hai maw? A cu Elijah ih cuti va capoh men ruangah thungai an neih si kei cu. Fei le naam an lai an taksa thi thluahthluah an dawt aw ciamam ih ring ngaingai in an au ciamam a ti. An au ring tuk ih leilung tiang a hnin ṭheh a ti. Leilung hnin durdo tlak in Baal puithiam pawl kha an au thei. Asinan van lam an ti hnin ban lo. Elijah in tausang hnuah, nannih cawl thlang au la kei ka thawk thlang ding a ti. Annih an cawl ih Elijah in amah te lawng biakṭheng a dawl ih caw a that ih a sat cip ih a parah a suang ih tidai a toihter, a kiangah khur li a lai ih tidai toih au a ti, an toih, toih hrih u, an toih, toih hrih u, an toih lala. Cule Elijah an thlacam, Bawipa, Abraham, Isak, Jakob ih Pathian, hi na minung pawl hin Baal maw nangmah ha Pathian deuh ti khal an au thei nawn lo. Curuangah Pathian nung na si zia kha a tak in ti lang aw. Tui ka thil tuahmi khal hi ka palung men ih ka tuahmi si lo, nangmah in fialmi si kha. Zangfah ten meisa run thla aw la, hi na minung pawl in Pathian nung na si zia an lo theih theinak dingah thawinak sa hi kangter aw, thla cam. Baibal kan zoh asile a thlacam hman a ṭheh man lo a ti. Van ihsin meisa rung tla ih thawinak sa pawl hmuahhmuah a zaten a kang cem ral ṭheh a ti. Cuveten mipi pawl kha an zaten Bawipa hi Pathian hokhaw ti sim an ṭul nawn lo. Van ihsin meisa rung tlak veten an zaten an bok ih Bawipa hi Pathian a si tin an au ciamco. Hinah mawi ka ti zetmi cu Baal puithiam pawl in leilung hnin dor do ding tlakin an au thei nan van an ti hnin ban lo ih. Asinan Elijah ve cun leilung hnin tlakin thlacam thei lo. Amah pakhat lawng a si. Ti ciauco ten thlacam nan van lam a ti hnin thei. Leilung hnin ko kan cam thei lo, kan au thei lo khal asile, zumtu a fale te pawl aunak ruangah van lam a hnin thei hokhaw. Bawipa a cangvai thei. Inn sungah nupi nupa cangrual kan um khawm ih a zarualin tualah nauhak tam tak an lek. Cuih nauhak lak ihsin pakhat a rung ṭap ih a awn cu kan thei, a ṭah aw cu kan thei. Asinan kanmai fate ṭap aw lo cun in ti buai ban lo. Kan to ṭhepṭhi men. Asinan kan fate ṭap awn kan theih cun inn sungah to men thei loin lengah anmah run dingin kan suak. Cuvek ciin khawvel mi pawl ih au aw hi van lam in an thei lo si lo, an thei nan van lam an ti cang ban lo. Asinan zumtu a fale te pawl kan au cu thiam lo te kan au khal le van lam an cang. A fale te pawl thlacamnak sang dingin Pathian in a ready ringring. Kan thlacamnak ngaithla in Pathian a hna a thong ringring. Isaiah sungah, nan thlacamnak ngaithla in ka hna ka thong. Nanmah lo bawm dingin ka ban ka san ringring a ti. A kannih tak ko ih biak a duh hi kan vannei hokhaw. Leilung tlun bawi pawl kan be ban lo. Leilung tlun uktu pawl kan tong ban lo. Asinan van Pathian, a cubang pawl sersiamtu le in tuahtu Pathian hi kan biak ban ah a um ih, kan thlacamnak a ngaithlak pai le kanmah bawm dingin kan hnen a um pai hi kan vannei tuk. Curuangah Pathian hi van ih ta a si lo, na hnen ih ummi kha ko aw. Ziangtik lai caan khalah be aw. Kan duhdawtmi kan nupi, kan pasal, kan fala, kan tlangval hman tu le tu kan be a si. Cu ai in duhdawttu kan hrang nun petu a si. Ziangtik lai caan khalah be aw. Na ṭhang hoi khal le be aw. Na vah suah phah khal le be aw, na rawl suan phah khalin, na hnaṭuan phah khalin Pathian hi be aw. Ko aw. Van ih ta a si lo, nangmah ih lo cencilhtu na hnen ih um Pathian kha. Mi tampi cun Pathian kan sal veten van ih um vekin kan ruat. Si, Pathian hi van ah a um. Van ih a um vek ciahin leilung khalah a um ih, na hnen khalah a um ih, hmun tinkim ih um Pathian a si. Curuangah ziangtik lai caan khalah Pathian ko aw, be aw. Pathian hi biak a tlak. Himi te ka run rel ta duhmi neta bik ah, kannih cu Pathian hmai ralṭhatnak kan nei a ti. Ziangahtile, amai duhmi thawi milaw in kan dil ahcun kan dilnak in theihsak a ti. Voi tam tak thla kan cam ih kan hlawhtlin ṭheu lonak ziang ruangah amai duhmi thawi milaw in kan dil lo ruangah famte. Kan tisa nomcennak hrangah kan dil ruangah James sungah a relmi cu, thla nan cam nan dil nan nan ngah lo a ti. Ziang ruangah tile, nan tisa caknak phuhruknak menin nan dil ruangah a si a ti. Amai sunlawinak dingin kan dilmi paohpaoh kan hrangah uimi a nei lo. Curuangah ziangkim na dil ah Pathian duhmi thawi milaw in dil aw. Cule a tlun ih a run nganmi cu, ka duhdawtmi tla, kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk lo asile Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei ih, a hnen ihsi kan dilmi paohpaoh kan ngah. Ziangahtile, a thupekmi kan thlun ih, a lungawimi kan tuah ruangah a ti. Kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk lo asile Pathian hmaiah kan ral a ṭha a ti. Mi pakhat hmai kan ral a ṭhat ding ahcun a huat zawng kan tuah lo a ṭul. Tahṭhimnak ah mi pakhat kan rel sia maw, a huat zawng kan tuah cun a hmaika kan va thlen tikah kan ral a ṭha thei miah lo. Mi in Pathian hmai thil sual na tuah, a thupte thil sual na tuah kha an lo hmu lo nan Pathian a lo hmu. Thil sual na tuah ahcun Pathian hmai na ralṭha dah lo ding. Pathian hmai ralṭha takin kan au ngamnak ding ahcun kan nun khal a dik ve a ṭul. Na nun a dik ih Pathian duh zawng te ke na kar ahcun ralṭha takin Pathian hmai na ding ngam ding ih, Pathian khal na ko ngam ding. Pathian hmai ralṭhatnak kan nei, a hnen ih kan dilmi paohpaoh kan ngah a ti. A hnen ih kan dilmi paohpaoh kan ngah. A thu ah a run bikmi cu, ziang ruangah so a hnen ih kan dilmi paohpaoh kan ngah a ti. Awkam thiam ruangah a si maw? Si lo. Ziangahtile a thupekmi kan thlun ih, a lungawimi kan tuah ruangah a ti. Curuangah Pathian hmaiah na duhmi paohpaoh, na dilmi paohpaoh ngah na duh asile, Pathian thupek thlun aw la, a lungawi zawng ten nung aw. Na ṭawngkam ah khan, ka ṭawngkam ah hin Pathian a lungawi maw? Tui ka thil tuah mi Pathian huat zawng asi maw, a lung a awi maw ti hi kan check aw ringring kei u. A duh zawngte ke na kar i, a lungawi zawngte na nung ah si chun, na dîl mi paohpaoh, ka dîl mi paohpaoh pe dingin Pathian a ready hawk aw. Churuangah daithlang lo ten thla kan cham kei u. Taimaksuah ten thla kan cham kei u. Kawhtlâk Pathian asi. A thu kan zâte hrangah tharin Pathian malin sawmsak hram seh. Lungawi. Amen. Amen. Ti siapa i par lungawinâk tampi kan nei, kan chan bal hlah lo dingin ziangkim in rak chan bal hlah lo dingin ti in rak ready sak ruang khan hin lungawinâk tampi kan nei ti kha rêl kan duh, chule thazang tla kan rak ngah chiau ding ka zumh. Chun tu hi thangṭhatnâk hla mawi kan rak ngâi ding i, Mai Sarah hnen ihsin kan rak ngâi ding, tu chu Mai Sarah Bawi Khrih min in kan run sawm. Le ka lungawi, ti ka chan ṭha sung le duh um tak, san le sal tu kan Pathian sirah a min thangṭhat sin ko seh. Ka ṭawng thei thei maw? Thei thei. Le tuzân ah Pathian thangṭhatnâk ah Bawi Khrih nun neitu, thiam kan um le kan umnak hmun te in thazang lâk in kan sak tlang. Boihri nun neitu pâwl chu harsat le dona lakah nitin micro chu hi fe ding kan si. Ringtu hmaisa fe liam pawh nun dak hi harnâk thîrnâk tiang tuar in, mi tun hrang an nun an thla. Krist ruangin amah kan hel lo si loin kan tuar ṭha. Pathian in insiam, tuarnâk hi chamsiannâk asi si lo. Kan hrang malsâwmnâk ṭha bîk sâwm asi. Thutak thei lo tu pâwl i hmuh dân le thlir dân chun thil lungṭho nei mi bang si hmanh seh, kannih chu thu ṭan ding ti lo chun thutak do ding ahi chun zianghman kan ti thei si lo. Khrih ruang i amah kan rilruam si loin kan tuar khal Pathian in insiam, tuarnâk hi chamsiannâk asi si lo. Kan hrang malsâwmnâk ṭha bîk sâwm asi. Kan tuar mi dawnghnâk tla hi harsa bangin lang hmanh seh, Bawipa Jisu zoh chun rel tlâk um lo. Thisen thianghlim a neitu Jisu hrang tuar bâk ah Pathian in ruat lungawi thu kan sim sim ding. Khrih ruang i amah kan rilruam si loin kan tuar khal Pathian in insiam, tuarnâk hi chamsiannâk asi si lo. Kan hrang malsâwmnâk ṭha bîk sâwm asi. Khrih ruang i amah kan rilruam si loin kan tuar khal Pathian in insiam, tuarnâk hi chamsiannâk asi si lo. Kan hrang malsâwmnâk ṭha bîk sâwm asi. Ngâitu saktu kan zâtte'n, Pathian in hram seh, lungawi. Amen. Thangṭhatnâk lâ mâwi in neihsaktu U Sarah pâr lungâwinâk tampi kan nei. Hmailam chan ah Pathian in na aw zâi lo hmang ve hram seh. Amen. Chule tu Bible zoh lo siarnâk chan si ding hi. Bible zoh lo kha, amah lu a remchâng lo ruang khan Neinei Mawi khan in rak âi awhsak ding ti. Na remchâng maw le? Okay. Neinei Mawi kha rak remchâng chiah lo si ding. Okay. Neinei Mawi din Bible zoh lo kha in rak siar sawk a la. Sorry. Ka ṭawng nan theih theih ti malte ka lei seh deuh i. Bible Chi Thianghlim siarnâk ka run nei ding. Sam 119 châng 1 isin ka run siar ding. An nunnâk ah soisêl ding a um lo mi le Bawipa i dân vek i a nungtu pâwl chu mi lungâwi an si. A thinlung zâte in Bawipa i thu a ngâitu le a thu pêk mi pâwl thluntu chu mi lungâwi an si. Asi, thil sual zianghman tuah loin Bawipa i lamzin ah chun an feh. Na dân pâwl chu in pe zo i, felte thlun ding ah an tiam zo. Na dân teu reu pâwl tiang in felte in thlun thei ding la ka va duh so. Teima zetin na thukâm ka thlun ah chun ningzak in ka um lo ding. Bible Chi Thianghlim kan siar mi kan zâte hrangah Pathian in sunglawi na cho. Amen. Kan lungâwi. Tunah chun ti thangṭhatnâk lâ mâwi kan rak ngâi sal ding i, OGD hin sin bo hirim ka run sawm. Rilrin âi ka rak awh ding i ti. Laipa ti kha si ding. Lai natnâk chun ka thinmuril in sun. Sual nei lo chu misual ah chang in. Ka tuar ding mi harsatnâk, chamsiatnâk chu tuar in. Ama nun thar in in phuang zo. A thinâk chu misual kei ka thinâk. an vuinâk tlan ka tlan mual asi. A thawhsâlnâk ah tho in vân lam nun thar in pe. Pathian sungkua ah in siar zo. Maw ka nunnâk Bawihpa chu thangṭhat aw. Maw ka thlarau Bawihpa ah lungâwi aw. Na sualnâk lo ngaithiam i, na natnâk lo damter, lungâwi thusim ding ka leiba. A nungtu chu keimah ka si nawn lo. Jisu Krist chu ka sungah a nung. A duhdawt lai natnâk chun ka nun hliam in tuam tham. A ṭhatnâk in ka lam in hruai. Maw ka nunnâk Bawihpa chu thangṭhat aw. Maw ka thlarau Bawihpa ah lungâwi aw. Na sualnâk lo ngaithiam i, na natnâk lo damter, lungâwi thusim ding ka leiba. Ngâitu kan zâten Pathian in thar in thluachuahnâk pêk sal hram seh. Amen. Kan lungâwi. Kannih ti kan group hi Pathian thluachuah kan dawng lutuk i, tuizân hi mâi chan neitu hi keimah le U Chiarte lawng kan si ti sihmanhsehlaw Pathian thu nan duh ruangah Siapa in le Pathian thuthang ṭha simnâk in rak nei, chu le U Gigi le U Sarah kal seh, U Neinei Mawi kal seh ti. Hitin hi vêk in ti âiawh nan rak nei thei ruang nan pâr lungâwinâk tampi kan nei. Pathian zangfah ngâi ngâi kannih kan Joypher Group hi ti, hi vêk tê tê in âiawh sak kan rak nei awk rêro thei ti. Pathian thluachuah rori asi, thluachuah tumpi kan tawng mi lak isin pakhat asi ve ti. Pathian thluachuah tuk lungâwi. Tunah chun khawm kha a vân lam kan pan ding hi chun mi hlân tê khan mi thar hmuahnâk ka rak nei